Hebru kawhhran hnenih cakuat bung 13 cang 1 in cang 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian lungawiternak. Khristian unau nan si bangtukin pakhat le pakhat duhdaw aw ringring uh. Nan innah mikhual tlunter uhla duhdaw uh. Cubangtuk a tuahtu pawl cu an theih loin an innah vancungmi an tlungter ṭheu. Thawngtlami hngilh hlah uh. Anmah thawn thawng a tlatlang bangtukin ruat aw uh. Harsatnak a tuartu pawl hngilh hlah uh. Anmah thawn a tuartlang bangtukin ruat aw uh. Ṭhitawknak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Nupi le pasal cu zumtlakin um veve hai seh. Nupa sualnak a tuahtu le ṭaangṭawm sualnak a tuahtu pawl cu thuṭhennak an tong ding. Tangka duhtuk hlah uh. Nan neihmi ah nan lungkim uh. Ziangahtile Pathian in, "Ka lo tlansan lo ding ih ka lo hnong lo ding," in ti. Cuti si ruangah ralṭha in um uh sila, "Bawipa cu i bawmtu a si. Ka thin a phang lo ding. Mi in ziangso ka parah an tuah thei ding?" tiah ti uh si. Pathian thu a lo simtu hlanih nan hotu pawl kha cing ringring uh. An nun sungih an umtlan dan le an thihnak thuhla pawl kha ruat sal uhla an zumnak khal cawng ṭha uh. Jesuh Khrih cu mizan, tuisun le kumkhua in a hmun ringring a si. Zirhnak phun dangdang in lamzin dik lo ihsin lo pialter hlah hai seh. Kan thinlung thazaang cahnak cu rawl thuhla ah ei ding, ei lo ding ti ih dan sung ihsin ngah loin Pathian zaangfahnak sung ihsin ngah a ṭha sawn. Dan a thluntu pawl cu cuih an thlunmi dan in a bawm cuang lo. Judah mi pawl Pathian an biaknak ih hna a ṭuantu puithiam pawl in kan biakṭheng parih raithawinak pekmi pawl kha an duhduh in an ei thei lo. Ṭilva thisen cu Judah mi puithiam sang in sual raithawinak hrangah hmun thianghlim bik sungah a luhpi. Sikhalsehla cuih ṭilva ruangpum cu hnarpawn ah an ur a si. Cuti si ruangah Jesuh a thih tikah mipi an sualnak ihsin a thisen thawn tlengfai dingah Jesuh cu khuapi lengah a thi. Curuangah kannih khal hnarpawn ah feh in a tuarmi ningzahnak tuar ve uh si. Ziangahtile hi leitlun ah hin kumkhua a hmunmi khuapi kan nei lo, a ra lai dingmi khuapi lawng kan cuan a si. Curuangah kan raithawinak ai-ah thangṭhatnak cu Pathian hnenah pe ringring uh si. Cuti kan pekmi cu kan kaa in Jesuh cu kan Bawipa a si ti ih kan phuannak a si. Ṭhatnak tuah kha hngilh hlah uhla, nan neihmi midang thawn hlawmawk ding tla hngilh hlah uh. Ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu raithawinak an si. Nan hruaitu pawl thu ngai uhla an thupekmi bangin thlun uh. An hnaṭuan dan cu Pathian hmaiah an phuan ṭheh leh ding ruangah cawl loin an lo kilkhawinak hi a si. An thu nan ngai asile lungawi aipuangin an hna an ṭuan ding. An thu nan thlun lo asile riahsiatnak thawn an ṭuan ding ih cumi cu nan hrangah zianghman ṭhathnemnak a um lo ding. Kan hrangah thlacam ringring uh. A dikmi kha tuah kan duh ringringmi a si ruangah siaṭha thleidannak kan thinlung cu a thiang a si. Nan hnenah Pathian in in thlenter sal cing hram dingin napi in thlacam uh, tiah ka lo dil a si. A netnak thlacamnak. Raithawinak ih a nun a peknak ruangah tuukhal tum kan Bawipa Jesuh cu Pathian in thihnak ihsin a thoter zo. Cule a thihnak sungin kumkhua thukamnak cu a hngetter zo. Daihnak Pathian in amah ih duhmi nan tuah theinak dingah nan ṭulmi thil ṭha hmuahhmuah lo pe hram seh. Cule Jesuh Khrih hmangin a duhmi cu kan sungah tuah hram seh. Kumkhua in kumkhua tiang Khrih cu sunloih si ko seh. Amen. A netnak ṭongkam. U le nau tla, ka cakuat hi a sau lem lo ruangah hiti in thapeknak thu ka lo simmi hi thinsau zetin rak ngai uh, tiah ka lo dil. Kan unau Timote cu thawng sung ihsin a suak zo ti kan lo theihter duh a si. A thlen man a si len nanmah tong ding ih ka rat tikah ka rak hruai ding. Nan hruaitu pawl le Pathian minung pawl an zate hnenah kan cibai buknak in rak simsak uh. Italy ram ih a ummi unau pawl khal in cibai an lo buk a si. Pathian zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Cathianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.